ཡ་ཇུ་ལེ། ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཡུ་ཊུབ་པར། ཏེ་ནེ་ངའི་ཅེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་སབ་སི་ཀ་རབ་མཛད། ཤེར་མཛད། ཏེ་ནེ་དེ་ཀ་དག་ས་ང་ཅེ་ཁྲི་ཀ་དར་རུམ་ཅུ་ཨང་བཅུག་ས་བི་མི་ཤིན་དག་ས་ཏེ་ནེ་ལིང་ཤེད་ཕྱོགས་ལ་ལོག་སེ་ཁྱེར་ནི་ནོག། ཏེ་ནེ་དག་ས་ཕི་ཏོག་ཆུ་ཚོད་3་པ་ཐབས་ཅིག་ཆ་རུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཉི་མ་སྐྱོད་དེ་སྐྱོད་དེ་ཅང་ཁོང་ལོག་སེ་སྐྱོད་དུག། ཁོང་ཨེ་ཊི་པ་རང་ཁྱེར་ག་རི་ཆུང་ནང་ཁྱེར་ཚར་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཀམ་པེ་ཤ་རང་ཁྱེར་ནི་ནོག། ཏེ་ནེ་ཏེ་སོང་པ་ས་ན་ཏེ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ད་ལོ་ཏེ་ར་ཨོག་ཊོ་བར་ཏེ་ར་བའི་24་25་ཞག་ནི་25་ཞིག་ན་སམ་སམ་རེ་ཡི་ཏུ་མི་རག། ད་ཏན་ཏན་ཅིག་ཉེ་ཞག་ཡང་ཉེ་ཞག་ཐུག་ཁྲུ་སམ་མ་ཟ་ཏེ་ཡང་ནོར་ཁྲུལ་ལུ་ན་ཏེ་ང་དགོངས་པ་ས་ལ་ཛད། ཏེ་སྔ་མ་ཏེ་ཀ་ན་ད་ཞག་ཡར་ལ་ཏེ་ཀ་ཁོང་ལམ་ཅིག་དག་ས་ཡི་ཀ་ན་འབྲུག་བིང་ལ་ལམ་ལེབས་སེ་ད་བྲག་པོ་མི་ནེ་མེད་པ་ནོག། བྲག་པོ་ཏེ་ད་ལོ་དགུན་ན་ཅོ་ཉན་ཅེས་མི་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་མི་ཤིན་ལོག་སེ་ཁྱེར་ནི་ནོག། ཏེ་ནེ་ཡ་ཏེ་སའི་ས་ལ་མ་ཁྲིག་ཁྲག་ན་ཉམ་པོ་ཁོང་ལ་ཅོ་ཁན་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་སྐུ་གཟུགས་ཁྲང་པོ་སྐུ་གཟུགས་ཁྲང་ཞིང་བདེ་བར་བཞུགས་པའི་རེ་བ་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ཡོད་པིན། ཨིན་ནའང་ཁྲིག་ཁྲག་ན་ཉམ་པོ་སའི་ས་ལ་མ་ན་ཉམ་པོ་ལོག་སེ་སྐྱོད་ཅེས་པི་ཀ་ང་ཐད་པོ་ན་ག་མོ་རག་ཡ་ལེ། ཏེ་མི་ནེ་ཡང་ང་ཟུག་ཡོང་ནོག་པ་རེད། ད་བྲག་ལོག་སེ་རྡོ་ལོག་སེ་མི་ཤིན་ན་ལོ་སྐྱོན་ཆ་ཁན་མི་ཡ་སྐྱོན་ཆ་ཁན་རིགས་ཤིག་མ་ན་མེད་མ་བྱུང་། ཏེ་བྱུང་ཡང་མ་གོ་སེ་མ་རེད། ཏེ་ང་སྔན་མ་ནང་ཏེ་ནེ་སང་ཟུར་ཟུར་ཁ་སེ་ཀེམ་ཏེ་ནེ་དགོན་པ་ཟུར་ཁ་རིགས་མང་པོ་མང་པོ་ཕུལ་པིན། ཞིག་ཆགས་སང་མི་མང་སུ་ན་སུར་མ་ཅོ་སེ་ལིང་ཤེད་དུ་ག་ཕུལ་པིན། ཏེ་སོང་པ་ས་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་བྱ་བ་ལམ་འགྲོ་ཡོང་གོ་ཤེས་ཡོང་ཡང་ཡོང་འགྲོ་ཡོང་གོ་ཤེས་ས་ཡིན་ནོག། ཏེ་ཡོང་ཆ་ཡིན་ནོག་ཏོ། ཏེ་བྱ་བ་ལམ་འགྲོ་སྒྲུབ་ཅེས་ཕི་ཡ་ཏེ་ཞིང་ཤག་ནང་སང་ཟུར་སེ་ཀེམ་ཟུར་ཁ་ང་དགོན་པ་ག་རུ་ལེབས་ཙ་ན་ཕུལ་ལེད། ཏེ་ནེ་རང་དུམ་ཕྱོགས་ལ་ལེབས་ཙ་ན་རང་དུམ་རྟེན་པོ་དྲ་ལ་ནོག། ཏེ་དྲ་ལ་ང་ཡང་མི་ང་རང་ངོ་ཤེས་པ་རིགས་ཆ་ཙ་ན་རྒྱ་ལར་དང་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ཀི་མོ་100་200་རེ་ཙོགས་རེ་ཡ་50་60་ཙོགས་པོའང་ཕུལ་ལེད། ཏེ་ནེ་ཡང་ང་དོ་ཏེ་ཕུལ་གོ་ཤེས་པོ་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག། ཏེ་ནེ་ད་ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ལི་ཤེ་གོ་བེ་ཡི་ད་མི་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་འབྲུག་བིང་ལ་དག་ས་ཡི་ག་ན་ཤར་ཕྱོགས་ནོག། ཏེ་ཙོགས་ལ་མང་པོ་ཏེ་ཆ་དུག་ན་ཟུར་ཁ་དང་ཚེར་ཀེམ་ཕུལ་ལད། ཏེ་མ་ཚད་པའི་ང་ལེ་ཡ་དུག་པའི་དུས་ལ་ང་ཀྱོག་ལམ་ས་དུག་ཚེ་དུས་ལ་ཏེ་ནེ་རུ་རྡོ་དགོན་པ་ཏེ་ནེ་པ་ད་ལ་མེ་ཟུར་ཁ་ས་ལ་ནོག། ཏེ་ཀའང་ཏེ་ནེ་ཟུར་ཁ་ཐང་མ་མང་པོ་མང་པོ་ཕུལ་པིན། དག་ས་ཡིའུ་ལ་ཟེར་ནོག། ཧ་ཡུ་མང་པ་དོ་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་དིང་བི་སུ་པ་ཅི་ཞག་དིང་ཞག་ཏེ་ནེ་མི་ཤིན་དུ་མི་ལ་ལམ་ཀ་ནེག་སོང་སེ་མི་ཤིན་ལོག་སེ་ཁྱེར་ནི་ནོག། ཨིན་ནའང་ད་རུང་ལམ་པུ་ར་གྲུབ་སེ་ནོག་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་དོ་ཉེ་ཞག་སན་ཏེ་འགྲོ་ཚོར་ཏེ་འགྲོ་བྲག་སག་ད་རུང་ལྕགས་ཚ་ཚ་ལ་ནང་མོ་ཡར་ལ་མི་ནི་གྲུབ་ཆེན་མ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ཕི་ཡ་ཁྲི་ཀ་དང་ཡིན་སྐ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བསོད་བདེ་ཆེ། བསོད་ནམས་ཆེ། སྐལ་བཟང་ཞུས་ཏེ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡ་ཏེ་ནེ་ད་ཏུན་ན་ཏུན་ནེ་ཏེ་འབྲུག་བིང་ལ་ད་ཡ་ཡས་པོ་མང་རིག་ཆེ་ན་བསམ་པའི་རེ་བ་ཨིན། ཁང་པ་གུན་ན་བདེ་མོ་བདེ་མོ་སྐྱེ་འགྲོ། དགོན་པ་མ་ནེ་མ་ཐང་གུན་ན་ཞིག་གསོ་ཕུལ་ལེ་འགྲོ། དགོན་པའང་ཞིག་གསོ་ཕུལ་ལེ་འགྲོ། ཚང་མའི་སྔ་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་འབྲུག་བིང་ལ་དགོན་པ་ཞིག་གསོ་དགོན་པ་ཕུལ་ན་ནི་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས་ཏེ་ཉེ་ཞག་ཚང་མ་ཅིག་སྒྲིལ་ལ་བཞུགས་སེ་དགོན་པ་ཞིག་གསོ་ཕུལ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཅ་དུག། ཏེ་སོང་པ་སང་ན་ཏེ་ནེ་ཁང་པ་གུན་ཁོ་རང་སྟིང་ན་རང་བཞིན་ན་ཁོ་རང་འགྲུབ་བིན་འགྲུབ་བིན་ཆ་ཆ་ཨིན་ཆ་དུག་སམ་རག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞག་སན་ཏེ་འགྲོ་ཚོར་ཏེ་འགྲོ་འགྲུབ་བིན་སྤོ་ག་ན་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་སེང་གེ་ལ་ལོག་ཕྱོགས་ན་སོང་སེ་ནོག། སེང་གེ་ལ་ལོག་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། བར་མི་ལ་ལོག་སེ་ནོག་འགྲུབ་བིན་པོ། ཏེ་ནེ་ཏེ་སོང་པ་སང་ན་འདི་ན་ཡང་ཆ་ས་གར་ཆ་ས་ཇ་གར་ཡོད་ཀྱོག་ཟེར་ན། ཏེ་ནེ་འདི་ཡང་ལུང་པ་ཅིག་ན་ཆ་ན་ཧ་ནུ་པ་ཏ་ལེབ་བ་ནོག། ཕུ་ཏོག་ས་ལེབ་བ་ནོག། ཏེ་ནེ་གན་ཇི་ཕྱོགས་ལ་ལེབ་བ་ནོག། བིག་རྫོང་ལ་ཆ་ན་ཏེ་ནེ་ཟོ་ལ་རང་དུམ་དགོན་པ་ཕྱོགས་ལ་ན་ཆེན་དགོན་པ་ལེབ་བ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཏོ་ཏྲའི་ཐོན་རྫས་ལ་ལེབ་བ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་ཐུར་ལ་ཆ་ན་ཏེ་ནེ་ཨིན་ན་ཐུར་ལ་ཆ་ན་ཏེ་ནེ་ཞིང་ཆ་ལེབ་བ་ནོག། ར་ལ་ཀུང་དོ་ལེབ་བ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཙོགས་ལ་བི་ཤུ་པིན་མོ་ལེབ་བ་ནོག། ཡ་ཇུ་རེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཏེ་ནེ་ད་ལ་ས་ང་ཏེ་ཅེག་ང་ཅག་གི་ཏེ་ཅེག་ཐུག་བ་རག་ཅེས་ཟེར་འདུག་ཉི་མ་བུད་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡོང་ཆ་མེད་ན་མ་ན་བ་རག་ཟེར་འདུག་ན་མི་ཚེ་བུད་དུ་མི་ཚེ་བུད་པ་སང་ན་མ་ན་ཏེ་བུད་ཡ་ཏེ་རིང་ཡ་ཇོ།